ចុយ ពួកម៉ាក នេះដាំអីគេ? ចុយ មើលវាធ្វើស្គាល់ដាំអីគេ។ អត់ស្គាល់ពោតទេ? ពោតហ្នឹងអញ្ចឹងហ៎? ខ្ញុំបាននៅក្រុង មិនស្គាល់ហ៎។ ចុយ ពួកម៉ាក ធ្វើស្រូវចឹងបានទេស៊ីហ៎? អើ ឯងសួរចឹង ចាប់បតោយហើយ ដឹងមែន? អើ អញអត់ដឹងមែនទេ។ អូ ឥឡូវនេះគ្នាឯងមើល មើលនោះ មើលទៅនោះ មើល។ អានេះអញធ្វើស៊ីវាម្ដងមក។ ចង់មើលងាយអ្នកស្រែហ៎? ពួកចង្រៃ នៅទីក្រុងប្រហែលឆ្នាំសោះ ចង់ភ្លេចអ្នកស្រែ ពួកអាងាប់នេះវ៉ៃ។ យ៉ាអើយ មកលេងភូមិម្ដង ក្តៅក៏ក្តៅ ដីហុយជុកម៉ាអើយ។ ធ្លាប់តែនៅទីក្រុងសោះ ផ្លូវកៅស៊ូ មកនេះដីក្រហម។ ហឹម អាចម៍ឆ្កែក៏ស្អុយទៀតអើយ។ អូ ផ្ទះអារិត ពួកម៉ាកយើង វារៀនមកគ្នា ផ្ទះវាណា? បង បង ទិញស្លាមាន់អាំងអី ដូចជាស្មី។ ចុយ អារិត! ពួកម៉ាកយើងតែ។ អើ ហើយមកពីណាហ្នឹង? អញមកពីក្រុង។ មកពីក្រុង? អើ អូយ ឡូយម៉េះ! ចុយ ពួកម៉ាក លក់គេ? អូ គេលក់ស្លាបមាន់អាំងហ្នឹង។ ងាប់វ៉ៃអានេះ រៀនមកគ្នា យូរយូរទៅមកលក់ស្លាបមាន់ណា។ ចាំជួយទិញគ្នាឯងមួយ។ ហឹម ចាំគ្នាមែន តែចាស់ស៊ី ពួកម៉ាក។ ឥឡូវពួកម៉ាកឯងនិយាយច្រើន ឯងចាំអញ អញទិញទៅឲ្យឆ្កែនៅទីក្រុង។ ម៉េចឲ្យឆ្កែស៊ីវិញ? អញទិញ បើអញអត់ចាស់ស៊ី អញស៊ីមិនកើត។ អូខេ អញ្ចឹងចាំគ្នាដាក់ឲ្យ។ អើ អើ វិញមក។ ពួក យ៉ាអើយ ស្ដាយស្លាបមាន់អាំងឯង ម៉េចឲ្យឆ្កែស៊ីវិញ? លុយនេះ ពួកម៉ាក។ អូខេ អញ្ចឹងអរគុណណាស់ ហើយពួកម៉ាកឯងចង់ទៅណាទៀត? គ្នាថាដើរមើលទេសភាពស្រុកស្រែហ្នឹង កន្លែងណាដែលអាកាសធាតុវា fresh ហ្មង។ អូ អញ្ចឹងហ៎? អើ។ មានវាលស្រែ មានអី។ មាន នៅក្រោយផ្ទះគ្នាមានតែស្រែ វាលល្ហឹងថេងហ្មង។ អើ ឲ្យជូនទៅហ្មង ទៅ អើ។ ឥឡូវទៅអត់? តោះ តោះ តោះ។ ចាំគ្នាជូនទៅក៏បានដែរចឹង។ មក។ តោះ តោះ។ នេះ ហេ ពួកម៉ាក នេះស្រែគេទាំងអស់ហ្នឹង ឃើញអត់? ធំ។ អូ ធំល្វឹងល្វើយហ្មង។ អញ្ចឹង ពួកម៉ាក ស្អីគេខៀវនេះ? ចុយ អីគេពួកម៉ាក ខៀវខៀវនេះ? យី អាចត់ស្រែអញអស់ហើយ។ អើ។ អើ អញស្មៅ ស្មៅ។ ស្មៅ ស្មៅ ម៉ាកអើយ។ អានេះនៅក្រុងសោះ ធ្វើឯងភ្លេច ងាប់អាប៉ា។ មើលដូចតែស្មៅ ស្អាតណាស់។ ថ្ងៃស្មៅម៉ែ អាហ្នឹងស្រូវ។ ស្រូវ ម៉ាក។ អាហ្នឹងហែងស៊ីរាល់ថ្ងៃ។ អូ។ ចុយ ពួកម៉ាក ហ្នឹងអីគេ? ហ៎? អីគេនោះ? អើ អីគេ? អានេះស្គាល់ដំឡូង អញដាំដំឡូង។ ចុយ ដាំដំឡូងម៉េចចឹង? គេដាំចឹង។ ចុយ អានេះអ្នកក្រុងមែនណាអើយ។ អញអត់ស្គាល់មែនទេ ដីវាធំតែគោក។ ចុយ ពួកម៉ាក នេះដាំអីគេ? ចុយ មើលវាធ្វើស្គាល់ដាំអីគេ។ អត់ស្គាល់ពោតទេ? ពោតហ្នឹងចឹងហ៎? ខ្ញុំបាននៅក្រុង មិនស្គាល់ហ៎។ អើ បែ។ ពោតហ្នឹង អត់ស្គាល់ស្លឹកវា។ ចុយ អញនៅក្រុង មិនស្គាល់ដាំចឹងចឹងនេះ។ ទៅនៅក្រុងមក ធ្វើឯងភ្លេច អាងាប់។ បើស្គាល់មែនអានេះ។ ពួកម៉ាក មានកន្លែងណា fresh ចឹងហ្នឹង ជូនអញទៅតិចមើល ឲ្យស្រឡះម្ដង អញយូរយូរមកលេងស្រែម្ដង។ មក តោះ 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 តាមវា។ ស្រែគ្នាទាំងអស់ ឃើញទេ? ធំដល់នោះហ្មង។ ធំហ្មងវ៉ី។ ធំមែនណា ធំមែនទេ។ ស្រែស្អាតមកគេមែន ម៉ាក។ ស្អាតមិនចាញ់ទីក្រុងចឹងទៀត។ តែនៅចាញ់ទីក្រុង។ ទីក្រុងបានអីស៊ី បើនេះទេ មកពីអ្នកស្រែនេះ។ អញនៅក្រុង អញចង់ស៊ីអីក៏បានដែរ ឲ្យតែចុចអេបទៅ ផ្លែនោះលោតមក មកដល់មុខផ្ទះមក។ ពួកម៉ាក ធ្វើស្រូវចឹងបានទេស៊ី? អូយ សួរចឹង ចាប់បតោយហើយ ដឹងមែន? អើ អញអត់ដឹងមែនទេ។ ឥឡូវនេះគ្នាឯងមើល មើលនោះ មើលទៅនោះ មើល។ អានេះអញធ្វើស៊ីវាម្ដងមក។ ចង់មើលងាយអ្នកស្រែហ៎? ពួកចង្រៃ នៅទីក្រុងប្រហែលឆ្នាំសោះ ចង់ភ្លេចអ្នកស្រែ។ ពួកអាងាប់នេះវ៉ៃ។ យូរយូរចង់ភ្លេចកំណើតខ្លួនឯង អាងាប់។ តែហ៊ានចឹង ហ៊ានបែបមិនភ្លេច។ អីអញចាអញ។